اگر کھانے آلی بات کیتی جائے تاں میرپور اچ سب سوں زیادہ کھانے جس نے مشہور ہے نا، او ہے اسلام گڑھ بازار۔ اتھے اسلام گڑھ بازار چ وکی پیزا، پکوڑے، سموسے، چاٹاں، اور اتھے نی خاص کر تے مٹھائی بہت ہی زیادہ مشہور ہے۔ پاکیزہ مٹھائی ہے، اوتھے تساں جاؤ، مٹھائی کھاؤ، تساں یاد رکھسو ہے۔ اسلام گڑھ نی سلونیاں دال، او تاں بہت ہی زیادہ مشہور ہیں۔ اور اس تو بعد اتھے نے پکوڑے۔ کھانے کیا مشہور ہے اتھے؟ کھانے جی، بازار روڈ پر پکوڑا، حاجی یونس نے پکوڑے۔ حاجی یونس ہوراں نے پکوڑے، Younis Sweet and Pakora Samosa Shop۔ اتھوں تساں کی ہر قسم نی ورائٹی ملی سکنی ہے۔ اتھے نی سوغات ہے جڑی ہے نا، اے دال سلونیاں نی۔ انہاں نیاں سلونیاں بہت ہی مشہور ہیں، او اے سلونیاں ہیں۔ باقی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، جلیبی، مٹر، مرسے، دال، لوہڑی پوڑا، نگدی، سموسے۔ کتنی پرانی دکان ہے؟ جی، ہن میں 30 سال ہوئی گئے تے۔ تساں کی 30 سال ہوئی گئے تے باقی 30 سال ہور کری رو۔ کری رو۔ جدوں بازار بنتا تاں ادوں نال اے دکان ہی پئی گئی سی۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ اج ساں نی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ کیتا حاضر ہوئے ہاں۔ امید کرنے ہاں تساں ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ پھر اساں موجود ہاں اسلام گڑھ بازارا وچ، پار سو کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے اسلام گڑھ چوک، یادگار راج محمد شہید چوک، اسلام گڑھ۔ نال اس نے اپر کافی بورڈ وغیرہ بھی لگے، میرا میر نواب غازی بادشاہ روڈ، اے جانی ہے، اگے اساں کی ڈیما پہ کہنی جانی ہے۔ اگر ساں پرانے میرپور شہر جانا چاہو، اس واسطے ساں اے روڈ استعمال کری سکنے ہو۔ اگر ساں ڈڈیال جانا ہوئے، اس واسطے اے روڈ استعمال کری سکنے ہو۔ اور اگر ساں میرپور جانا ہوئے، تو ساں اس روڈا پر چلے جاؤ، تو ساں میرپور شہر وچ پہنچی جانے ہو۔ اگر ساں میرپور نے خوبصورت شہر لوڑو، تو جنہاں وچ سب تو خوبصورت شہر ہے اسلام گڑھ۔ جسلے بھی اساں اسلام گڑھ اچھنے نا، تو ساڑا دل ہوئی جانا ہے گارڈن گارڈن۔ ماشاءاللہ، اتھا جڑیاں رونقاں ہونیاں نا، او بہت ہی پیاریاں ہونیاں آں۔ جیسیاں رونقاں دیہاڑی ہونیاں آں ویسیاں ہی رونقاں شام نے ٹائم ہی ہونیاں۔ اس ویلے شام نا ٹائم ہے، جیسا کہ ساں تکی سکنے ہو کہ اس ویلے لائٹاں بھی آن ہونا شروع ہوئی گئیاں۔ اگر کھانے آلی بات کیتی جائے تو میرپور سب سے زیادہ کھانے جس نے مشہور ہے نا، او ہے اسلام گڑھ بازار۔ اتھا اسلام گڑھ بازار چ وکی پیزا، پکوڑے، سموسے، چاٹاں، اور اتھا نی خاص کر تے مٹھائی بہت ہی زیادہ مشہور ہے۔ پاکیزہ مٹھائی ہے، اوتھے تساں جاؤ، مٹھائی کھاؤ، تساں یاد رکھسو ہے۔ اسلام گڑھ نی سلونیاں دال، او تاں بہت ہی زیادہ مشہور ہیں۔ اور اس تو بعد اتھا نے پکوڑے، خاص کر تے یونس ہوراں نے پکوڑے۔ اگے جاسو گلی وچ، او ساں کی اتھوں ملی سکنے، اتھا دا ٹائم ہکو لانا، نمبر لانا پینا، تے پھر جائی اساں کی پکوڑے، سموسے، جلیبی ملی سکنی ہے۔ تے باقی اساں چیک کری رہے ہیں، کافی زیادہ اس ویلے رش ہے اسلام گڑھ بازارے وچ۔ اسلام گڑھ نا جا پرانا ناں سی، او سی اکال گڑھ۔ او لگا اس نا بورڈ او پچھے جتھے اس نی بنیاد رکھی گئی سی، اس تو بعد اس نا ناں پئی گیا اسلام گڑھ۔ المدینہ موبائل زون۔ اگر تساں سستا موبائل کہننا ہوئے، مناسب قیمتا موبائل کہننا ہوئے، اور تساں اتھوں کہنی سکنے ہو، ماشاءاللہ ہر قسم سو کی اتھوں موبائل ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ پاپے نا کیا نام ہے؟ ماشاءاللہ دکان سوہنی ہے۔ ترے چار قسم نے ٹچ فون ہن، جیہڑی قیمت 25 ہزار تو 16 ہزار روپے تک۔ بٹن والے فون ہن، 2700 روپے تو لے کے 4 ہزار روپے تک۔ اور موبائل دیاں جتنیاں چیزاں بازار دی کم از کم 10 پرسنٹ جیہڑا نا ڈسکاؤنٹ ہے۔ اچھا، ڈسکاؤنٹ بھی آیا۔ باقی ریپیئرنگ، ہارڈ ویئرنگ بھی کری جانی؟ ریپیئرنگ والا کام کوئی نہیں، بقایا موبائل نا جتنیاں چیزاں نا۔ چارجر چاہی نا، چارجر لبھسی ہے، کور چاہی نا، کور لبھسی ہے، باڈی چاہی نی، باڈی لبھسی ہے۔ انگلینڈو وغیرہ بھی موبائل اچھنے۔ اگر کوئی بندہ بیچنا چاہو بھی؟ ہاں، وہ بھی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو باقی اسلام گڑھ نی کہڑی چیز مشہور ہے؟ اسلام گڑھ نے، میں تو اپنے المدینہ موبائل شاپ ہی آتا ہوں۔ ہے چاچا، کھانے کیا مشہور ہے اتھے؟ کھانے جی، بازار، ڈھلا بازار روڈ پر پکوڑا، حاجی یونس نے پکوڑے۔ حاجی یونس ہوراں نے پکوڑے۔ اور مٹھائی وچ؟ جی، اور پاکیزہ؟ پاکیزہ بیکری، سموسہ چاٹ۔ بازار چ رونقاں لگیاں ہوئیاں، جیسا کہ تساں پہلوں دسیا کہ اس گلی وچ حاجی یونس ہوراں نے پکوڑے بہت ہی فیمس ہے اور مشہور ہے۔ اس واسطے اساں کی جانا پیسی نا، او اگے جانا پیسی ہے۔ اتھا آرڈر دیسو، تقریباً 30 منٹاں بعد تساں کی پکوڑے ملی جاتے نے۔ تساں کی پارا نا معائنہ بھی کرانے ہیں کہ اس روڈ پر کیا صورت حال ہے۔ رش تو کافی زیادہ ہے۔ شام نا ٹائم ہے تو پھر بھی عوام اتھا آئی رہی ہے۔ اے توڑو توڑو اپرو بازار شروع ہونا ہے، اتھا ویکھی رہو تساں۔ کپڑے نی دکان ہے، کافی بڑی دکان ہے۔ اگر تساں کپڑا گھننا ہے، تساں اتھوں گھنی سکنے ہو۔ اے دیکھنے او دکان جیہڑی فیمس ہے، Younis Sweet and Pakora Samosa Shop۔ جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ ادریس ہو، ٹھیک ہے۔ تساں ٹھیک ہو نا؟ اج بڑی شاپنگ کیتی نا، کوئی شادی وغیرہ تو نہیں آئی گی؟ نہ، نہ، جلے نے، تایا جلے واپس انگلینڈ تے ہن۔ تایا ہور جلے؟ جا۔ ملی تے جلے نا کہ فون شون دے جلے؟ اللہ جی۔ اگے تک رہے کونی۔ خالی خالی بھیجنے ہیں، جاؤ۔ پٹرول والے پیسے دئی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جلے ہو؟ سو جلے ہو؟ انہیں واپس آئے نا۔ اچھا، اچھا۔ ڈرنا سے سپاہی آندا ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، انہیں چھوڑنے سا ایسو ہے۔ چلو، صحیح۔ پتہ کوئی نہیں لگنا، وہ ہو تو مرغا لا جانا۔ اے روڈ سو اگے توڑ چلے جاؤ، اینڈ لیول تک اے بازار ہے۔ تے اگر سو پرانے میرپور جانا ہوئے تو سو اسے روڈا پہ ادھر جائی سکنے ہو۔ Younis Sweet and Pakora Samosa Shop۔ اتھوں ساں کی ہر قسم نی ورائٹی ملی سکنی ہے، نگدے بھی ملی سکنی ہے، مٹر بھی ملی سکنے ہیں، سلونیاں بھی ملی سکنیاں، مرسا بھی ملی سکنا ہے۔ اور اس تو بعد پکوڑے سموسے بھی ملی سکنے ہیں۔ لوہڑی پوڑا سو پورے کشمیر پھری سو تاں بھی نہیں ملی، انشاءاللہ او بھی ملسن ہے۔ واہ چاچا، اسپیشل ورائٹی تیار کری ہوئی نے۔ سن بڑا نہ بجا جی۔ جس بھی پچھو تاں نے یونس ہوراں نے پکوڑے مشہور ہے اسلام گڑھ وچ۔ تے شادی نی ورائٹی تیار کری رہے ہو؟ مٹھا تے نمکین دوئے مکس۔ شادی ساری زندگی رونا رہسی، شادی کہیں بھی چیز جانا۔ پہلے تاں مٹھا کھاسی نا، تاں بعد ہی نمکین۔ شوق ہونی ہے مانے کی۔ شوق تو ساریاں ہی ہونی چاچا، بعد ہی پھر بس کری جانا ہے۔ جس کیتی ہے، او بھی پچھتانا، تے جس نہیں کیتی، او بھی پچھتانا ہے۔ نظام ہے، خدائی نظام ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ میں چاچے ہوراں نی ورائٹیاں نی کیا ہی بات ہے جی۔ اے تاں چاچے ہوراں نی سپیشل چپس، پکوڑے اور چٹنی سو چیک کرو جی چاچے ہوراں نی۔ اے کیا ہی بات ہے۔ چاچا کتنی پرانی دکان ہے؟ جی، ہن میں 30 سال ہوئی گئے تے۔ سو کی 30 سال ہوئی گئے تے باقی 30 سال ہور کری رو۔ کری رو۔ جدوں بازار بنتا تاں ادوں نال اے دکان ہی پئی گئی سی۔ 66 وچ۔ اس حساب نال اتنے تاں سال بنی گئے نا۔ جی، جی۔ خاص کر تے دال ہی تھانی جیہڑی مشہور ہے اسلام گڑھ نی۔ اس پورے بازار ہی چلے جاؤ نا، تے تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ اور لوگ اتھوں پیک کرائی تے کھننے گفٹ نے طور پر۔ اسلام گڑھ نی اساں دال کھننی ہے جی، اپنے دوستاں یاراں کی دینی ہے۔ تساں کی چیک کرانے آں اس بازار نیاں رونقاں شام نے ٹائم۔ پچھلی واری اساں آئے ساں، اس ویلے تساں کی رونقاں چیک کرائیاں سن، اور دیہاڑی نے ٹائم چیک کرائیاں سن۔ شام نے ٹائم اسلام گڑھ بازاراں نیاں رونقاں کیسیاں ہونیاں۔ پاپے ہوراں، کلوزنگ کرنے پے ہو، لانے پے ہو، ہے؟ بس چھٹی نا ٹائم ہوئی گیا۔ کتنے بجے اچھنے ہو صبح؟ صبح 8 بجے۔ 8 بجے۔ تے شام نے 6 بجے لگے جانے ہو۔ تے کہہ صورت حال ہے بازاراں نی؟ گرم ہے، ٹھڈا ہے؟ یہ ٹھڈا۔ ٹھڈا ہے؟ ہن تے یو کے آلیاں پارٹیاں آئیاں، گرم ہویا ہوسی نا؟ نہیں، نہیں، فی الحال وقت ٹھڈا ہی ہے۔ کیا وجہ؟ بارشاں نی وجہ سوں یا؟ یا بارش نی وجہ۔ یا گرمی نی وجہ سوں؟ گرمی اور بارش دونوں۔ اے سارے پیسہ تاں ہے کونی، اتھے ہی اساں نظر ماری ہے، اتھے ہی اساں نظر آئے۔ آڑو وی آلموسٹ ہی ختم ہویا، پر چاچے ہوراں کی صحیح ملی سکنا ہے۔ مٹھے تو میں ہر عوام ہی پسند کرنی ہے، ایہہ ہن ویسے وی سیزن ہے۔ تے بہت اچھے بندے نے جی، بڑے نائس بندے نے۔ تے بڑے، مطلب کہ ماڑے بندے نال صحیح تعاون کرنے والے بندے نے۔ چاچا، ریٹ کیسے؟ تیز ہے، مٹھے؟ اللہ نی مہربانی نال بہت ہی مناسب ہن، ہر چیزاں نے جیہڑا نا، پبلک نے معیار پر جیہڑا نا ہر چیز دینا ہے۔ ٹماٹر 100 روپے ہے، امرود 100 روپے ہے، کیلا 100 روپے ہے، تے آڑو جیہڑا نا 150 روپے ہے، کریلا 100 روپے ہے، کدو 100 روپے ہے، مرچ موٹی 100 روپے، بند گوبھی 100 روپے۔ ہر ایک چیز ہی چاچا 100 روپے ہے۔ چیز 100 روپے۔ 100 سے اوپر کوئی چیز نہیں ہے۔ جی جی، کوئی نہیں۔ باقی چاچے نی دکاناں وچ اساں کی ہر ایک چیز مناسب ریٹاں ہی ملی رہی ہے۔ دکان چلے جانا، اتھا انہاں نے اپنے ریٹ ہونے، اک نا 300، دوجا 600، کسے نا 800 تے کسے نا 200۔ کوالٹی تساں تکسو، کوالٹی وی ماشاءاللہ بہت ہی اچھی ہے، ماڑی نہیں ہے۔ اج تساں کی اساں پورا اسلام گڑھ بازار چیک کراساں۔ پار ہی کافی مشہور دکان ہے یا الشفا میڈیکل سٹور، اے وی فیمس ہے اسلام گڑھ بازار ہے، جتھا عوام جانی ہے، جیہڑی انہاں کی دوائی چاہیدی نا، او اتھوں خریدنے اور ایزیلی کہار چلے جانے۔ ماشاءاللہ اسلام گڑھ بازار نی کیا ہی بات ہے۔ سر، رکشے آلے ہو تاں رکشہ چلائی رہے ہو؟ ہاں جی۔ ہور سناؤ؟ شکر ہے مالک۔ چھٹی کرن گے ہو یا جلے ہو صحیح لانے سا؟ جی، سے جانے جلے ہیں۔ چانے سا جلے ہو؟ ہاں۔ کال آئی ہے؟ کال آئی ہے۔ کیا نے، پہنچو، ہے؟ ہاں، پہنچو تاں کون؟ ریٹ فکس ہے یا اتھا جائی تساں؟ اتھا جائے گا اسی ریٹ، ریٹ اتھوں ہی پہلے فکس ہونا۔ اے نا، اتھا فکس ہی ہونا تو صحیح، پٹرول پہ جائے۔ اتھے، اتھے۔ کم کاج کیسا جی رہیا؟ بس جی، شکر ہے مالک نا۔ پونڈاں آلی پارٹی یا روپیاں آلی؟ ہائے، شکر، شکر، روپیاں آلی، روپیاں آلی۔ کھلے لبھی جانے۔ پونڈاں آلی باہر ہے۔ نا، اگے پارٹیاں آئیاں انہاں انگلینڈیاں، انہاں وچ انگلینڈی ہونے نا۔ تساں 200 منگو، 600 دئی جانے، 600 منگو تے 2000 دئی جانے۔ اساں تاں کونی تکیا کسے دتے اس طرح۔ اساں کوئی خوشی نال دینے جی، سو جمپ کٹ لواؤ اج تک ہے۔ دینے ہی کونی استاد جی، ایویں جیہڑیاں گلاں ہی بنتی ہیں۔ سو تاں خوشی نال جے دینے تاں دے دیو نا۔ ہاں، ایہہ تاں پورے دینے۔ پاپے ہوراں نی دکان ہے، اور سموسے تیار کری رہے، شور کافی زیادہ ہے۔ پاپے ہوراں پیکنگ وی کیتی ہوئی ہے، کیونکہ موسم ایہا جیہا، مکھیاں انہاں اپر بہی جانیاں۔ اتھاں نیاں سلونیاں بہت ہی مشہور ہیں، او اے سلونیاں ہیں۔ باقی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، جلیبی، مٹر، مرسے، دال، لوڑی پوڑا، نگدی، سموسے، پکوڑے، اور اے دا پاپا ہور تیار وی کری رہے جی۔ ماشاءاللہ۔ 50، 100 کی سموسہ اتھا پیا ہوسی ہے، پاپا ہور انہاں کی تیار کری رہے۔ اے یوٹیوب بنی رہی ہے۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ ہم آئی ہے کہ نیا سا انہاں کی آرڈر ملیا، او انہاں تیار کرنا، انہاں کی دسنا۔ اے دکان کتنی پرانی ہے؟ ماشاءاللہ، دکان کو 45، 50 سال ہو گئے۔ میں جس دکان اپر جانا، انہاں پچھنا، میں سوچ دکان کتنی پرانی ہے، تو وہ یہ بنے 50 سال، 60 سال۔ اتنے، اتنے ہیں سارے کٹھے ہوئے برابر بھی دکان نہیں کرنا۔ اس نی کہہ وجہ ہے؟ لوک بیچنے کونی دکاناں اپنیاں، کہہ؟ جی؟ میں جس، اس ویلے دکان جس کی ہندی سی، اس ویلے نا بیچی کونی اے، کہہ؟ نہ، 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 پہلے دکان میرے ماموں کو سی، میرے نا۔ ماموں کو دکان رہ کے ملی ہے۔ یہ کتنے کو 15، 18 سال ہوئی گئے۔ ماشاءاللہ، میں یہ کام کرنا، اپنا بھائی کام کرنا نال۔ تے اتھا اسلام گڑھ نی کیا مشہور چیز ہے؟ اتھا اسلام گڑھ نی جہاں دال سلونی، پکوڑے، سموسے، اتھا ماشاءاللہ بہت مشہور ہے۔ دال سلونی تو اساں سنتا ہے، انگلینڈ تکر جانی ہے۔ انشاءاللہ۔ لوک پیک کری تے کھڑنے۔ انگلینڈ جانی ہے، کافی لوگ کھڑنے مل کرنا۔ دال کہہ ریٹ بکی رہی ہے؟ آج کل وکی رہی 600 روپے کلو، وکی رہی دال سلونی۔ یہ جلیبی تے پکوڑیاں نے ریٹ ہے جی؟ یا سیم ریٹ، برابر ہی ہے۔ یہ چکن ہے، دوا سادہ؟ یہ سر سادہ سموسہ ہے۔ کسا ریٹ ہی جو؟ یہ 30 روپے ایک۔ 30 روپے؟ یا۔ کیا آئی ہے؟ کتنے سموسے ہونا ہے؟ یہ 80 سموسے ہونے۔ کتنے؟ 80، 80۔ کوئی شادی ہے نا کیا؟ یا۔ شادی ہے۔ اچھا، شادی نے سموسے۔ یہ ہن آہے جی فریش تازہ ہونے سموسے تیار کریے۔ تے انہاں کی پیک کری تے دیسن۔ اساں کی بازاراں باقی ویو چیک کرانے۔ اسلام گڑھ بازار نی کیا ہی بات ہے، ماشاءاللہ، اتھا اچھی نا دل گارڈن گارڈن ہوئی گیا جی۔ بہت ہی پیارے لوگ ہیں اتھا۔ اساں کی پیار ڈڈیال ملنا نا، اس تو کہیں زیادہ اساں کی پیار اتھا اسلام گڑھ بازارے وچ ملی رہیا۔ تھوڑا جہا نہیرا پینا جانا، ٹیمے گھر لگے جلو ہے۔ اتھا رش اتنا زیادہ ہونا نا کہ عوام کی راستہ نہیں ملنا کہ راہ پار ہویا۔ اسلام گڑھ بازار۔ اے رونقاں ویکھو اساں اسلام گڑھ بازار نیاں۔ اے کتنیاں زیادہ اتھاں رونقاں ہیں، کتنا زیادہ رش ہے۔ اتھوں عوام کسراں پار ہونی ہوسی ہے۔ اتھاں اساں چیک کریے اس بازار وچ پکوڑیاں، سموسیاں اور دالاں نی دکاناں کافی زیادہ ہیں۔ جدھر اساں جاساں نا، ادھر اساں کی جو شاپ ملسی نا، او ایہا ملسی ہے۔ پار لیاقت پلازہ، او بھی بہت ہی پرانا اور بہت ہی بڑا پلازہ ہے اتھے اسلام گڑھ بازار وچ۔ السلام علیکم۔ سائیں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر جلے ہو؟ اساں گڈیاں کار کھلانے ہاں۔ جی؟ گڈیاں کار کھلائی رہے ہاں۔ اچھا، گڈیاں کھلان گئے ہو؟ جی ہاں۔ کہڑی جا گئے سو؟ اساں سیل پر ہونے، اتھی بازار اسلام گڑھ۔ اتھے اسلام گڑھ جی؟ جی ہاں۔ ہن تھکے آ رہے ہو؟ تھکے آ رہے ہاں، ہن جائی رہے ہاں گھر۔ نہاسو تہوسو؟ جی ہاں۔ ڈیمے وچ یا گھر؟ نہ، نہ، گھر چلے ہاں، ڈیمے کول گیا ساں۔ ڈیمے کول جانے ہو؟ نہ، نہ، ڈیمے کول۔ اور کیا حال ہے؟ دعا کری جانا۔ میں اوکے، میں جانا۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ اوکے۔ اگلا بازار اساں کی چیک کرانے۔ انشاءاللہ اج نی اساں کی ویڈیو پسند ایسی ہے۔ اگر یہ ویڈیو ہونی سی نا، او دیہاڑی نے ٹائم ہونی سی، پر یہ شامی نی ہے۔ جڑی عوام میں کلوزنگ کری دا باقی ہے۔ سائیں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بجلی تو نہیں بند ہوئی؟ بجلی بند ہے نا سارے۔ ڈیمے کول بیٹھے ہو، پھر بھی بجلی بند ہے؟ میں جو ہاں، اتھے گرڈ اسٹیشن دو تین کول ہی ہے نا، اتھے تو نہیں کدے پوچھی ہے۔ میں ہن ڈڈیال آلے کی پچھاں یا انہاں کی پچھاں؟ انہاں کی پوچھو نے جتھے پھرنے ہو تے۔ میں ہن جلیا، میں ہن ضرورت کوئی نہ، میں اسلام گڑھ رہنا ہاں، میں لگا بھی جاں۔ کہڑی جگہ رہنے ہو تساں؟ میں ڈڈیال ہاں۔ ڈڈیال۔ جی؟ عوامی ایکشن کمیٹی کے مہران صاحب نال گل کرو ہاں۔ اساں تاں مہران صاحب نے دیوانے۔ اتھا بھی سو سدنے رہنے ہو نا؟ ہیں؟ اتھا بھی سدنے رہنے ہو۔ آپ پچھے کوئی نہیں آئے سن چوکے وچ؟ سارے پچھلے مہینے؟ سدنے نہ ہونے، بلانے ہونے، او بھائی نے ساڑے۔ وہ ہے، بلانا سدنا ہی کہی آنا۔ اساں بھی عوامی کمیٹی نے جنون نال، جنون نی حد تک عشق ہے۔ کیونکہ مہران صاحب آخیا نا بھی یہ دریا ساڑے، یہ پہاڑ ساڑے، یہ جڑے 53 سرکاری سنڈے نہ بیٹھے، یہ بالکل انہاں لاشاں کی فارغ کیتا جاسی۔ اساں عوامی ایکشن نال بھرپور انہاں نے نال ہاں۔ انہاں نال ہو۔ مہران صاحب نی ہر ایک کال پر لبیک ہے۔ اساں موٹر سائیکل چلائی آئے ہاں، او اگے اتھا جانے جی ہمیں لو اجازت ہے۔ اس روڈا پر اساں ٹرک ہی ٹرک چیک کری رہے ہاں۔ بس اساں کی ٹرک ہی نظر آئی رہیا، تے ٹرکاں پر اساں گزارا کری رہے ہاں، ٹرکاں نال سواری بجی رہے ہاں۔ ٹرک او تک پہنچی گیا، پر شور اس نا اجا بھی سنائی دے رہیا۔ اساں اپنا سفر جاری رکھنا، اساں اپنے سفر کی روکنا نہیں ہے۔ گاڑیاں ساریاں دکاناں ہیاں اور جتیاں نی دکاناں ہیاں۔ اگر اساں کوئی جتا اور فروٹ چاہینا ہویا، اساں اتھا جائی تے او بھی خریدی سکنے ہو۔ اساں پیسے کڈھانے ہون، ATM مارنا ہویا، اساں بینکاں وچ جاؤ، ATM مارو، پیسے کھلے کڈھاؤ ہے۔ یا اپنا جا موٹر سائیکل نظر نہیں آیا کہ ساڑا موٹر سائیکل کدھر گیا ہے۔ کھلائی تے اس ایریا ہی گئے ساں، پر نظر کونی ساں آئی رہیا۔ پار بورڈ بھی لگا، کاکڑا ٹاؤن 13 کلومیٹر، میرپور شہر 30 کلومیٹر۔ ساڑا موٹر سائیکل پتہ نہیں کتنے کلومیٹر دور ہے، اس گلا کوئی نہیں پتہ۔ او ساڑا موٹر سائیکل نظر آ گیا جی۔ چاچا ٹھیک ہو نا؟ کسا موٹر سائیکل کھڑیا تاں نہیں؟ لیٹ نہ ہویا؟ نہ نہ۔ 15 منٹ ہی مڑی آیا چاچا۔ اور سناؤ؟ جلاں ہن۔ لیٹ نہ ہوئی جاں۔ کہ جے اساں لیٹ ہونا سی، او تاں ہوئی گیا، نہیرا وی پئی گیا، ہن پتہ نہیں موٹر سائیکل نی لیٹاں کوئی پتہ نہیں ہے، اساں کیا ہوسی ہے۔ چاچے ہور نی دکان ہی لگی ہے، پاپا ہور وی آئے، شاپنگ کرسن ہے۔ دانے، چھلی، چھولے، جے انہاں کی نیا او کنسن، باقی چاچا بھائی کدھے گئے، اس گل نا کوئی نہیں پتا۔ اج کل چلی رہی ہے چھلی، اے عوام بہت ہی زیادہ کھانی ہے اور مزے کرنی ہے۔ دیسی چھلی نا جو سواد ہے نا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ تو باقی اج نی اساں ویڈیو تکی ہے۔ اسلام گڑھ بازارے نی ویڈیو بنائی نا تو میرا مزہ آئی ہے جی۔ اتنا پیار ملیا نا، اتنا پیار ملیا نا۔ پیار اساں کی ڈڈیال سے بھی نہیں ملیا جو اساں کی اسلام گڑھ سے ملیا۔ اتھوں یہ پل اپر روڈ جانی ہے، پار ہے پٹرول پمپ، اگر سا پٹرول ختم ہوئی جانا تو سا اتھوں پٹرول پواؤ اور اپنا سفر سا جاری رکھو ہے۔ سر میرپور جاؤ یا روڈ پر جاؤ ہے، اتھوں پٹرول لازمی پوائی تے جاؤ۔ کیاں کہ اگے اساں کی کوئی پٹرول پمپ نہیں ملن گیا، اگر ملیا نا تو اس ویلے جی اساں پٹرول مکیا ہوسی ہے۔ ویڈیو دوران کسا قسم کی غلطی کوتاہی کی معافی ہے۔ تو بہت جلد ساڑی خدمت کی نوی ویڈیو دوستو آیا۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ، بائے بائے۔